Ini apa lagi? Ada jin. Gosok lagi jin. Sini digosok, keluar, sini digosok. Mamang jin. Oi, banyaknya mamang jin. Woi, mamang tekol. Mamang jin. Mamang jin. Jangan nak sini lah. Mamang jin. Semburu aku, burung jin. Ada bajing nguping, weh. Bajing. Nyika-nyika. Dah, dah, aku tahu dah ni. Cak itu. Mamang jin, rete kau. Ku beri satu permintaan. Aku nak sebatang lagi. Dia mau pergi. No, dalamnya ni. Tahu ni. Ni nak jin. Jangan digosok. Keluar. Sop. Kacau itu ni. Aku ni mau keluar. Ini jin. Keluar, keluar kau, jin. Jin Jaya Putra. Ku beri satu permintaan. Anu, boleh lah. Aku mau sebatang lagi. Nak minum. Oh, ya. Yang ini pun. Banyak dewek. Dewek lah, yuk. Anjing. Anjing tu gabung ke ngengek. Roti apa anjing? Rambut tiga lah. Tiga lah itu. Hidung itu. Gigi terkapung. Untung dia ini kan ya. Makan itu. Apalah, Adit bikin ai linglung. Adit ni serius yang Adit. Wah. Adit melihat bang si Manying lo mano. Mati cak burung. Nanya lah ini lah. Mata burung hantu, rambut ikal. Rambut. Rambut icek lo, Manying tu bebel aja sih kan. Maka lah ni kan gitar. Oh, dia tu kekar badannya lah ni dia. Seven gitar ni. Ni macam ni. Siapa itu? Manying. Manying campur. Mak mana lah mau gaduh ni begini ya. Jengkel itu. Anjing campur Dit, anjing campur Dit. Anjing campur Adit. Becek-becekin adek, Adit. Becek-becekin adek, Adit. Adit, Adit. Habis, habisnya dia dewean segelas kopi itu.